Chipha kümüre küsü Külüvezo Soho, Phek area champion thiyo sü tha u Chakhesangmi chita vo künüva. Tojo kapui. Tojo lo he, no kho khe thoza phe de me. Pütü minute pü vole. Rükülhi Priscilla no kongke. Katüra le, chipha kümüre küsü Külüvezo Soho, Phek area, veta. Katüküna ole shili chipha kümüre küsü Külüvezo Soho, Phek area vede. Chipha kümüre küsü Venükho Dawhuo, Chokri area. Chipha kümüza küsü Külüvezo Soho, Phek area. Misa tole ani toza, ni toza so toza, ni shi toza na yo. Katüra le, chipha kümüza küsü Külüvezo Soho, Phek area veta. Katüküna ole shili chipha kümüza küsü Külüvezo Soho, Phek area vede. Külüvezo Soho, Phek area. Chipha kümüza küsü Venükho Dawhuo, Chokri area. Misa tole mülechi vadeo Johnny rako, ni shi to dinano yo. Kümüro le chipha kümüre küsü Külüvezo Soho, Phek area veta. Peto serai kitsu. Meto jo kapui na ko phe thosa püzü me. Pütü minute pü vole. 30 seconds left. Neto jo kapui pumero rezo di. Kapui na lü siri, chipha kümüre küsü Külüvezo Soho, Phek area veta. Külüvezo Soho, Phek area. Chipha kümüza küsü Chüta Phulo, Süchüku area. Misa tole ve mele digo kümüsho iso kümüshi kümüna loyo. Pütü minute pü vole. 30 seconds left. 20. Pütü minute pü vole. Patu pü vole. Chipha kümüre küsü, wi mene thiwa, chapang area, veta. Patu püna ulü shiri rütü sasi kha küsü, chipha kümüre küsü, wi mene thiwa, Chonju area, mene.